Sabaa hayır olsun, sabaa hayır olsun, bizim siiredicilerimiz. Programmanın sırasında lafedecez musaafirimizlän bölä gözäl bir tema, angısı paalı bizim din insannarımıza. Pravoslav dinindä büünkü gündä İspas günü bakılêr. Bu sayılêr ani yortu, çünkü büünkü gündä Hristos kalkındı göklerä. Bilersiniz, ani Paskellä günündän büünkü günä kadar 40 günün içindä sayılêr, ani o insannar, angıları artık yok bu dünnedä, onnar bizim aramızda bulundular. Bu 40 günün içindä insan selemneşti: Hristos dirildi, hakına dirildi. Büünkü gündä nesoy adetlär bakılêrlar, neyä baalı bu gün? Biz lafedecez Komrat kasabasının yaşayanı Mariya Arnautlan. Bu insanı artık bilersiniz, çünkü dini sayêr, hepsi adetlerinä baalı, tradiţiyaları gagauz halkının bu insan içindän biler, hem dä diil sade biler, ama o onnarı sayêr, yaşadêr kendi yaşamasından. Mariya, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hristos kalkındı. Hristos kalkındı. Büünkü gündä bölä söleerlär. Çünkü gün baalı Hristosun kalkınmasına göklerä. Her kerä gibi masamızı donattınız. Büünkü gündä o imeklär masamızda, neylän insan iiliştirer, ne verer ölülerin cannarı için. Bu adet, bän bilerim, ani herbir işä o kadar inceli yaklaşêrsınız, ani şindi masamızda da nelär var, bunnar ölä, nicä eveldän sizin soyunuzdan ananız, maliniz bakarmışlar, hem dä onnarı siz dä bizä şindi göstereceniz hem annadacınız, nicä evinizdä büünkü gün bakılardı. Büünkü günü bizim aylemizdä taa küçüklüümdän pek sayılardı. Bilerim, ani benim malim, babum beklärdi İspas günü bizi, gidelim musaafirlää ona. Da o vardı ölü çocaa, da o bizä hep bir, uşaklar savaşardı sevindirmää. Da bir kanacıknan kirez mi, bir basma, bir tatlılık numaydeket olardı ölä, ani o dökärdi, ileri tatlı su pek paalıydı, ölä yoktu pek her gün içmää. Satılıkta. Da o alardı bir şişä su da dökärdi bir kana biraz su, koyardı bir dä çiçek içinä, bir basma. Bän ölä tutêrım kendi küçüklüümü. Sora anam da ölä kullanardı. İspası çekederlär karşılamaa çarşamba günü. Çarşamba günü ölä söleerlär, ani klisedä çan urduynan, ölülär alêrlar, ne var onnara, ne baaşlandı o günü, da giderlär erlerinä. Ray kapanêr, da çarşamba günü iiliştiriler oruç imesi. Bilerim, ani mama yapardı oruç sarması, fasulä, küçüklüümdän taa tutêrım aklımda, babuylan gidärdik mezarlaa. Da pek beenärdim bän, iiliştirärdilär orada çanaklan fasulä, eşil suannan fasulä imää mezarlıkta. Biz uşak gibi gidärdik da sevinärdik, ki o günä bizä baaşlardılar da angısı bir basma, angısı bir çanak, angısı bir kanacık. Da ölä geçirärdik biz çarşambayı, perşembä günü uje yapardılar yaalı imeklär. Zerä o sayılêr nicä Paskellä. Hristosun kalkınması göklerä. O nicä Paskellä sayılêr o gün. Hep vererlär ölülär için dä, dirilär için dä. Bilerim, ani anam pişirärdi rulet, paska, hep nicä Paskellä dä hazırlanardı. Kaynanamdan bilerim, ani o İspas için hazırlanardı, nicä Paskellä için dä, boyardı yımırta da, kırmızı yımırta da. Der, bitki gün nezaman veriler yımırta, o İspas günü. Paskellädän İspasadan 40 gün veriler boyalı yımırta. Boyalı yımırta, dooru. Biz şindi biraz onnarı başka türlü, hep çiçekleriz onnarda. Zerä bilerim, ani Paskellädän İspasadan kolva mı okudêrsın klisedä, bir pomana mı verersin, da bilerim, ani vardı raametli otets İlyan, geçindi. Da o hep bir bakardı, var mı kolvanın üstündä boyalı yımırta. Da bän bunu tutêrım aklımda, da bän şindi dä kullanêrım onu ölä. Ani İspas için boyêrım yımırta. Bu günün sırasında mutlaka siz dooru söleersiniz, ani taa boyalı yımırta veriler, hem dä sayılêr nicä genä Paskellä, ölülerin, dirilerin taa bir Paskellesi. Bu gün için yapılêr o imeklär, angıları Paskellä içindä yapılêrlar. Pişiriler rulet, pişiriler paska, yımırta boyanılêr, yanında oruç, meyvalar, zarzavatlar verilerlär, yaalı imeklär, dooru. Kirez çölmecik içindä veriler. Dooru, basmacık ta. Bän seftä gördüm bölä iş. Siz getirdiniz kendi basmalarınızı da baaladınız onnarın ruçkalarına. Bu ilerdän kalma, nicä sölediniz. İlerdän kalma, вообще biz pomana verilärkän ölä işidärdim ihtärlardan da, nesä. Onu lääzım alasın, ili bir peşkir üstündä veräsin, ili bir basma, ani olsun nicä sofra. Da o gider, ani onun var ne üstünä koysun onu. Ölä kimin adına baaşlêêrsın, pomana verersin. Olsun basma üstündä bir parça ekmää, bir kanası, bir tatlılık, bir şey. Ani o gider nicä sofrasına. Bän vardır taa işittim, ani maasus perşembä günü maasus vakıda kadar lääzım vermää, hem sora çannar açan düer, sayılêr, ani artık kapanêr ray kapuları. Bölä bir şey işittiniz mi? O çarşamba günü bu iş olêr. Çarşamba günü İspasa karşı. Ozaman açan klisedä çan urêr, всё, ozaman ray kapuları kapanêr. Oruç günü. Уже perşembä günü, уже veriler hep pomana, no o kadar ki ne veriler çarşamba günü, onunnan da ölü gidärmiş, kimin için baaşlêêrsın. Oruç imeklän. Da gün kavuştu, ray kapular kapanarmış, da onnar уже taa gelän Paskellädän gezmeerlär ölä boştan, nicä deyecez, öbür dünnedä. Ölä nicä annadêrlar. Çarşamba günü ray kapular kapanêr. Perşembä günü hep taa pomana veriler? Verilerlär, yaalı imeklär. İnsan verer. O kadar ki bän ölä bilerim, ani çarşamba günü ne veriler, oruç imesi. O, nicä söleerlär, ani oruç imesi taa islää geçärmiş, çem yaalı imek. Yaalı imek biz bakêrız kendi güüdemizä yapmaa biraz hatır. Yaalanmaa, biraz türlü imeklär imää, ama adetçäsinä su, ekmek, bir tatlılık, o geçärmiş. Halis ilerdän nicä pek-pek imek tarafı yoktu. Büünkü gündä bizdä zebillik var büük. Sölediniz, ani maaliniz beklärdi İspasta, geläsiniz da bakaa, neylän, neylän konuklasın. Siz bu adetleri büünkü gündä bakêrsınız, İspas gündä bir kimsey kapunuzu açêr, masa donaklêêrsınız? Biz hazırlanêrız, sölerim nicä, Paskellädä, uşaklar yaşêêr, çocuum yaşêêr yakın. Uşaklar uyanıncak, iyincek, nesä, bän kendim giderim, alêrım ne var, ne hazırladım onnara, da giderim da baaşlêêrım onnara, sevindirerim onnarı. Nicä beni sevindirärlär. Bu sıraları bakêrsınız, deyni gördünüz mü, ölä o sizä içinizdän geler? Bän gördüm ölä, anam yapardı, babum. Biz Paskellädä babu alardı beni mezarlaa. Sora İspasta, çarşamba günü bän hem büüktüm vnuçkalardan, da yardım edärdim kaşolkayı taşımaa. Babunun vardı bir uzunnarak ölä bir kaşolkası. Da bän gidärdim yardım etmää ona. O alardı imesini, orayı kolacını mı, ne hazırladı. Da aarlaşardı da, ihtärdi da, bän onunnan gidärdim. Bän şindi dä tutêrım aklımda, ani beklärdik o günü da, gidecez da, bizä dä baaşlardılar, ölä sevinärdik. Bu kanacık bölä, öbürü bölä, bir çanak mı baaşlamışlar, bir basma mı. Bir uşak gibi sevinärdik. Nesä, nesä. İspas günündä siz dooru sölediniz, ani taa dua ederlär dä. İnsan büünkü gündä taa kliseyä dä gider. Adika oruç İspasta, büünkü gündä yaalı oruçta, insan genä gider kliseyä dä. Orada nicä bu sıralar geçer? Bän bilerim, ani siz taa kliseci insansınız. İleri taa sıkça gidärdim, biraz dolaştı. Var kendi sıkı işlerim dä. Çarşamba günü kolva okudular, avşamüstü saat 4-tä gidersin klisä. Orada olêr büük slujba, te nicä Paskellää karşı. Sora İspas günü genä olêr büük slujbalar, sayılêr büün pek, zerä Hristozun kalkınması göklerä, o bir büük yortu. 12 en büük yortunun arasından bu genä büük yortuların birisi. Klisedä okunêr diil sade pomanalar, angılarını insan verer, ama insan saalık için dä taa dua eder. Var iki tarafta da masa. Sol tarafta ölülär için, saa tarafta dirilär için. İnsan büün sayêrlar ölüleri dä, dirileri dä. Kimincä kolaylıı var, bekim, herkezin var kendi duyguları içindän. Nicä geler adama, o soyda o savaşêr yapmaa. Mariya, bän bilerim, ani seversiniz gagauz millet imeklerini hazırlamaa, çünkü herbir yortuda, diil sade millet yortularında, ama ölä dä sırasıncasına bulgurunu da yapêrsınız, kavurmasını da yapêrsınız. Şindi masamızda, öncä söledik, Paskellä imekleri dä bu günä pişirilerlär. Ruletları kendiniz pişirdiniz? Kendim pişirdim. Paska da pişirersiniz? Pişirerim, savaşêrım pişirmää. 25 yıl çalıştım, çiçek sattım. Da olmardı vakıt pişirmää. Alardık satın. Ama gözümdä uçardı. Pişireyim ekmek, paska yapayım. Olsun vakıdım. Da sayayım o günleri, da kendi elimnän. Da şindi ne zaman uydurêrım, ne zaman uyduramêêrım, savaşêrım onu almaa kolayını da, kendim dä beenerim, imää dä, yapmaa da, uşakları da sevindirmää. Büünkü gündä çoyu taa insannar, angıları yaşlı, orta yaşta insannar, onnar bu adetleri taa bakêrlar, bu sıraları. Gençlär, biz angı erdän gideriz, taa pek bakmêêrız, bekim ihtärladıynan biz dä başlayacez bakmaa, vakıt taa çok olduunnan bu sıralara, ama bölä gözäl masa için, annatmak için sabaa vakıdında sizä saa olasınız deerim. Saalıınız olsun, ellerinizä saalık da, adetleri bakakana, uşaklarınıza da bir büük örnek olêrsınız, kär bizim dä insannar, kim siiredilär bu programayı, alem söleyecek, ani helal o insannara, kim sıraları halizdin tarafından taa bakêrlar, yaşadêrlar. Sizä gözäl bir gün dilerim. Saa olasınız, ani bizimnäniz bu sabaa vakıdında. Hepsini kutlêêrım bu büük yortuylan, Hristozun kalkınmasıylan göklerä. Dua ederim saalık hepsinä, usluluk dünnedä da bitki vakıt başladım te ölä taa da daima sölemää, ani usluluk olsun, saalık olsun, da brassınnar yaşamaa, nicä severiz, nicä uydurêrız. Biz ne hazırladık, tuşturêrız mumları. Da baaşlêêrız. Hristozun adına olsun ölmüşlerin canı için. Hristos kalkındı. Akına kalkındı. Bu da prosti geçsin, olsun. Saa olasınız, Mariya, saa olasınız, ani katıldınız programamıza. Programamız ilerleer, musaafirimizi geçireriz. Mariya Arnaut bizimnändi bu sabaa vakıdında. Kalın bizimnän.